Hatüo blessing and giving. Aope teman-e hatüo moiman hüyange phapu, hatüo te aope leyapei. Hüyange hatüo seed of hope. Tenyih teman-e phapu Matthew chapter 13 verse 31 to 33. Hatüo phayang ngohnang, taowa ja me hatüo ikenang mong te onglak jingne. Matthew chapter 13 verse 31 to 33. Iye ülao ngaoleppu ja imante hüke i: Wangdang ahngjing yanhoi li ja linang. Hanghi kahta jawe yah hüyange inok kahte tei, hatüo ülao üli üshei yong me shishoipupa. Hüyangpoi aope hatüo jong ülao üli phei sheyong shejongnang, hüyange pine mengnang. Tüome, tüone menge wangdang aohalan peinang hüyange ükoilan me ülep lingnang. Hatüowa temante hatüo example, yanhoi li, hatüo me ülilan yo me shishoipu, hatüo üli-a yanhoi li, the mustard seed, hatüo jeng inang. Hatüo me example ne mengyange ipu ngenang. Hatüo kahta i yahyange taiyange hatüo üli shayangki. Hüyange hatüo üli ngaipu, tüome wangdang aohalan noi tüome ülep linge, jonge yane tampu, hatüo üli jeng ipu ngenang. Hatüo üli, hatüo üli-a üyin ülao ja me phinyange yengao Kahwange üli, seed. Hatüo üli, aope teman-e üli iyapei. Hatüo üli-a üjingha ngohyapoi, yonge ngohyapoi, aope üli shiyapei. Hatüowa future. Hüyange hatüowa üyin, hatüowa life, hatüo te inang üli. Hatüo me ülam ja ngailak, hatüo me hope ngohnang, hatüo me monghüm ngohnang, hatüo üli, hatüo jeng. Hüyange tenyih teman-e hatüo inang. Hatüo kih-e, tenyih üjinghapu teman-e hang üpong yitepu ngohpu hayimlan, hatüowa ngai-a iman-a hanghi ne menglak, imante teman-e hope hatüo anglak. Hüyange iman future yong yong ngohnang. Hatüowa menge tamlak hüya, meiye jongne tamlak. Iman yak me kahtoknyu, ngoikelakpu kahtoknyu iman yak me ngohnang. Hatüo kahta ümei ne shinge mane okke shange Kahwang shingpu me jonge taike ma. Hatüo kahtoknyu tenyih ngohpu nahalan iman-e woilak. Iman officer ne menglak. Iman mapu lam me lam me, yoiyoi yaphan me, yoiyoi line me, iman jongya okke shange tailak. Hatüo seed, hatüo üli, hatüo jeng inang. Etu bijun ami khan ketia hobo, etu seed, etu toh ekta life ase. Etu pra ami khan yate ekta hope ase. Apuni pra rakha ekta etu bijun, this year apuni collect kurina rakhi ase, next year etu lagabo. Etu apuni ekta hope ase. Next year bi ami bi lagabo. Aru ami laga hath te bijun tu naharai kena thakibo. Aru bi olabo, apuni ke ekta hope ase, etu ki koi, hope, future. Yate ami khan hope rakhi, etu seed, etu toh ekta life ase. Hüyange aope hatüo Bible te phen leyapei, hatüo seed and hope, hatüowa Kahwang ngao, hatüo me phenyange ngao ngenang. Aope teman-e blessing and giving, hatüo te leyapei. Hatüo moiman teman-e taopu, hüyange phapu, hatüo jeng inang. Nange moiman pa tao hunang, yah hunang, moiman nange wangman-e yah hunang, Kahwang mepu. Hüyangpoi nang yak yelanpu ne mengkema, teman aope-o hatüo moiman-a yetüolak. Tao jingne teman-e hatüo phalak jing-o, jekhepe phalak pongpong Kahwang jingne. Kahwang jingne shiwante, yoi me ngohpu hatüowa lanlak pongpong, nang mongjang eplak pongpong. Hatüo kaiye nashi nange hatüo moiman tao oklak. Nang yakke yelanpu te, hatüo yakke yelanpu te nang hangke tüolak. Nang yak lanpu kaiye nashi nang mipu yahpu oklak. Mi-e phawante nang yakke yahnang, hüke ya yeya, hüke iman-e yahpu oklak. Hatüo kih-e, nang yak-a lanlak pongpong, nange phalak pongpong, nange tüolak. Hatüo kahtalante, hüyange tenyih ngohpu temante, hatüowa teman moilante, hatüowa wanglam lamnang. Hatüo kih-e teman-e phalak, hüyange teman-e tüolak. Hatüo Kahwangpa-o temante phanang, hüyange teman mepu i-o yahhunang. Hatüo teman hatüo shinglak pongpong. Teman-e yah sha yahlak she aope te yapei. Hatüo kan me teman moiman yetüolak. Tüokhei me teman hatüo Kahwang te phalak-o shinglak pongpong. Aope hatüo hayimlan jeng me leiwante, Hana, iye hayim yenang ime. I hayim yenangpe hipak laowe ngoh-o tayangki. Hüyangpoi ipe jampu, i netanpa ülaopa shekome hayim ngohyangki. Hüyangpoi iye yoppu hatüo hayim jingne hatüo blessing hatüo yopyangki. Hüyange i iyangki, nange üte phapu ne mengkema, taowe nang jingne pha yilak she, iye hatüo janpu ja promise hatüo yayangki. Hatüo kih-e iye aope hayim netan naha ja puyape iye yelakpe Kahwang shaoshanlak jingne, nang she phenne phayangki. Iye yupu te taopu, i phei jamshe anglak she, i yong kei-e, yonge kenne i nok me iye yang. Hüyangpoi hatüo naha aope jonge ngaiyape iye, hatüowa Kahwang ahngching jingne, Eli ngengpa phei ngohlak jingne, Samuel-a phayangki. Hatüowa phapu, iye tüoyangki, iye phayangki. Yelakpe hatüo naha toimei mapu lingyangki. Hatüo kih-e blessing and giving hatüo teman-e shinglak pongpong. Hüyange aope hatüo seed, sha ipu teman-e seed te leipe. 1 Peter chapter 1 verse 23 te leiwante, hangjingne Kahwang üyin hüyange jente ngohpu ngao kaiye maha shepu üli mepu yeji, hüpoi yemalakpa üli mepu numan ülanepu, hatüo ipu ngenang. Hangjingne Kahwang üyin hüyange jente ngohpu ngao, Kahwang üyin hüyange jente ngohpu yemapu hatüo mepu, teman-a menge tailak maha shepu mepu yeji. Hüyangpoi numan hatüo üli mepu, numan-a ülane puyangki, maha shepu üli hatüo mepu yeji, hüpoi yemalakpa üli ipu ngenang. Menge mahlakpa mepu yeji, hüyangpoi yemalakpa shemeipupa hatüo üli mepu, Kahwangpa mepu nang hüyang tao teman-a puyangki. Teman-a hatüo kih-e ngaiyangki, hatüo kahta. Hatüo Kahwange nanga lam ja jingne, nanga toimei ja linglak jingne, Kahwange nanga ngaiye tamyangki. Jajang ja te ülao moilan teman ngaiye tam. Tenyih ngohpu hayimlan hüyange teman moilan üshei, nange hatüo Kahwang minyong-e tamlak jingne, hüyange toimei linglak jingne, maha shepu mepu yeji, hüyangpoi yemahlak üyin Kahwang i ngohpu kaiye i mepu teman yemahlak, teman üyin pu-e hatüo üli teman-e ngaiye tamyangki. Sha-a ipu kih-e, ta hampalan, kah me, chingpalan-e iman-e, aope, tening iman-e wetpu hatüo ta-a, iman-e hatüo ngaiwangpu jingne üli ne anglak hatüowa hüke waikei wante iman-e yewat. Wanghi yong meiwante, wang meiwante, hüyange jak li te-e ngaipu taopa üli ne shemeipu, ülick shemeipu kong hatüo iman-e wetnang. Yahyange hatüo yong meiye jawe yuye ne angnang. Hüyange hatüo ngaiwang-o hatüo teilak. Hüyange hatüo kaiye hatüo me mapu ta ngaikelak she, iman me hatüo hope ngohnang. Iman me hatüo monghüm ngohnang. Hatüo te inang hope. Hatüo hükuku ngailak she teipu no, shing okpu, hüyange ngailak hatüowa, hatüo te hope shinang. Hatüo monghümpu üli, hatüo yonge nameno-a angpu hüyange üli shemeipupa, teman hatüo Kahwangpa mepu teman-e puyangki. Hatüo kih-e ngaipu, teman-e hatüo Kahwang minyong-e tamlak pongpong. Tenyih hango yeshingpu hayim ja ne ngohyapoi, Kahwange hatüowa nang te moimanpu, teman te moimanpu hatüo hayimlan, yelakpa hatüo shemeipupa üli ne menge tamlak jingne namenopu manlak pongpong. Hatüo ta wang meiwante, wanghi ngaiwante, watte, angyange yuye ne angyange, teppe jawe, ngaiwang shemeipu, kente kahtok te hatüo üli shailak. Hatüo jingne hatüo owner, hatüo malik-e hangke nameno, hatüo kaiye hatüo üli yong mei ngainang. Hatüo kih-e hayimlan namenolak-a nyoipalan teman toishao ngohnang. Hatüo kaiye hatüowa meiye ülick wange ngailak, jonge tamlak. Hatüo hope, the seed of hope, hatüo monghüm üli, hatüo namenolak pongpong. Hüyange hatüo meiye jonge tamlak pongpong. Aope üli te leiyape, Kahwang ngao me Genesis 1 verse 11 me wange hatüo Jesu-e, Youngwanpa Kahwange hatüo üli jeng ipu ngenang. Iye mapu shemen lam phi lingyangki, hüyange hatüo üli, hatüo kaiye mapu yelakpe jalu ne ngainang, yelakpe yemahpu kei no, jonge tampu kei no, pi ja ngainang, hatüo me ülick ngainang, hatüopu üli, hatüo kaiye yelakpe yemahpe ngaiye taipu hatüo üli. Hüyange hatüo üli yong me, yemahlak üli shemeipupa, hatüo kahta, Kahwang i leipu me lingpu tenyih teman maha shepu mepu yeji, hüyangpoi yemahlakpa üjao mepu teman ngohnang. Hatüo teman-e shinglak. Hatüo te inang. Yemahlak üli teman-a. Shemeipupa üli. Hatüo üli te leppu hüyange yelakpe hatüo Kahwang ngao. Hatüo Kahwang ngao teman me jongne tamlak wongpong. Teman noksha me hatüo Kahwang ngao-a jongne tamlak wongpong. Hatüo kaiye, hatüo Kahwange temante monghüm toloimeipu yah-a peilak. Monghüm she üpe iya pei. Yangmepa manjon, teman me mannang, hüyangpoi ngoikelak, ngohkelak she monghüm me teipu. Taowe nganye tüo kante tailak, tüo kan me tao hüku tüolak, tao me hei ngohkelak. Hatüo tao tüolak she tei okpu, shing okpu, tüo kan me tao ngohlak she nange monghüm me teipu. Hatüo te monghüm inang. Hatüo monghüm-a jajang japu ne yeji. Hüyangpoi nange jonge shing okpu, ngohkelak she teipu monghümpu. Hatüowa üli. Hatüo Kahwange temante phayangki. Hatüo monghüm, hope. Hatüo phei teman chingnyoinang. Hatüo ne teman menglak wongpong. Üpe, hatüo teman-e Mark chapter 4 verse 1 te leiwante, üli teipa me teman-e ngaoleppu jeang-o ngenang. Nokpupa i üli teine tapu iye üli shayangki. Üli shaipu me ülilan mapu lamme lamme yoiyoi kante yetpu hatüo jeang teman-e jinte jaipu. Mark 4 verse 1 me wange leiwante. Hüyangpoi, hatüo üli yonge yoiyoi kan me yetyangki. Lamme lamme yoiyoi yaphan me yetyangki. Hüyange lamme lamme yoiyoi kan me jongyangki. Hüyangpoi ütam me, hatüo aohalan-e tone, hüyange yoiyoi yaphan me liye ma-a kemyangki. Hatüo kih-a tenyih teman chingnyoipu teman kahta-o. Hatüo meimei ngohnang. Tenyih ngaipu, tenyih yong meiye, mong meiye, pone, tinok me, naha punangki, tinok me, netan-a punangki, shekon-a punangki she, mong meiye, pone wawe, naha, wangngai ngiwante kahtalan, nokshalan shepe jemyange, mong mei yahpu, hatüo hayim kih yeji. Hüyangpoi hatüolan kaiye, shangshi-o yah peinang. Hatüo hayimlan, hipak lewe jonge taipu yingi, hüke ma-a taipalan, hatüo üshei ma-e ngainang. Hatüo namme nopu teman-e yemanpu shingnang. Hatüo kanfi te yetpu yong ompu me. Hatüo yoiyoi yaphan me jonge taipu me. Ma-e taipalan ma ngohnang. Hatüo jingne, hatüo namme nopu manlak wongpong. Hatüo teman-e monghüm, hatüo üli-a, pewe tepu manlak wongpong. Hüyange hatüo teman me, hatüo meiye, jonge yane tamlak wongpong. Tenyih shekolan-e, leppu ja me iman-e, jupeng teinang. Jupeng yong meipu sha üli ja yahpeiyange, iye boat me hatüo shunpu. Hatüowa, iye, hatüo te napje, yeng shokyange, mol ap ne mengpu. Hatüo me yonge jupeng ümei ngaikelak she, i me, yonge hatüo hope ngohnang, hatüo monghüm. Yong meiye, hatüo i jing boat me, peange ngailak, shinge okpu no. Hatüo hope, teman hatüowa, jajang japu ne yeji. Hatüowa hükuku teman-e tüolak, ngelak nang meke ngelak, hatüo te hope. Hatüowa teman yak me, hatüowa meiye teman-e, jongne tamlak wongpong. Matthew chapter 17 verse 20 te leiwante, "I tell you the truth, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you." Hatüo, teman-e hatüo ngenang. Hatüo, Jesu-a hatüo iyangki. Iye inang, hatüo numan me ütinglakpu-a, yanhoi li shinne nuhoi, ngohpu ne mengkema, numan-e tüopa, kahtang te ngaopu oklak, hatüopu, hatüo kante, utu kante, nang hatüo move ne meng oklak she iwe. Hatüo, hatüowa yong yongpu ngao me. Nang me ütinglakpu-a, yanhoi li shinne nuhoi ngohpu ne mengkema she iwe. Jesu-e, nang me ütinglakpu-a, hatüo üjingapu mak, üjingapu hatüo long on shinne nuhoi ngohpu ne mengkema she, hatüo example iye yeya. Hüyangpoi iye example ne peipu-a, yanhoi li shinne nuhoi ngohpu ne mengkema she, hatüo ipu ngenang. Hatüo üli me i example ne hangne peipu shi. Hümi tao ipu ki hatüo üli-a üyin ngohnang. Hatüo üli-a everlasting life. Üküm yenangpu üyin. Hüyange hatüo me Kahwang omnang. Hüyange hatüo üli-a jonge ngailak. Hatüo hope. Hatüo ngohnang. Hatüo nang me ütinglakpu üjing hanoi ngohpu ne mengkema. Nang yelakpe nang ütinglakpu jong me tailak. Nang me ngohpu ütinglakpu Kahwang shingpu yelakpe nange hatüo üpong taowe jongne tamtüoh. Hüyange yelakpe teman-e Kahwang wangman-e shinglak. Kahwang nang tangte peine tamtüoh. Kahwang teman-e yahlak ongpong. Hatüo Kahwang teman-e shinge yelakpa hatüo üli. Teipu me phawa ngaiye jonge taipu kih-e teman Kahwang shingpu me jonge taikema. Hatüo me Kahwang teman-e omnang. Hüyange hatüo hope-a teman noksa me, teman community me, teman society me, hatüowa yonge jingmei. Hüyange yonge moiman ne jonge ngai kelak. Hatüo kih-e, aope, John chapter 2 verse 1 me wange leiwante, hatüo wedding, hatüo Galilee mepu Cana wedding me, Jesu hüyange inyu, hüyange disciple, i jing disciple i penlan imante invite ne mengpu, hatüo jeng inang. Hatüo nok yampu mo, hatüo sadi nok yampu mo me, hatüo wedding me Jesu te invite ne mengpu hei. Hatüo kih-e, teman tenyih teman noksa me, teman society me, hatüo Kahwange peine tamlak ongpong. Hatüo üyin Kahwang teman-e invite ne mengpu ne mengkema, hatüo Kahwange nangte toima linglak. Taopa sadi nok yampu mo me, iman-e, kahtalan mapu te nyikyangki, hüyange tao me peipalante iman-e serve ne mengpu wine, hatüowa, küm me yeoyangki she ipu ngenang. Hüyange kahta mapu jempu, tao te phalak yenang. Leppu ja me teman, party te, ütam party te teman Taiwan te, moilante invite ne mengyange teman-o peishipu. Üwangpalan hah shoyange, teman üküm ne peipalan ngoi she me, hahlak yenangpu ngoh ni mama, hatüo nok teman, hatüo pa ilak he. Hüyange iman-o yong wao hahlak she leppu ja me. Hatüo jingne teman-e wange tem ne ngang. Hüyangpoi hatüo nok yampu mo, hatüo mo, hatüo kih-e inok-e, wange temyangki, hüyangpoi hatüo küm me yeoyangki, iman-e, hatüo wao hahlak, hipak, iman noksa te peiyangki. Hüyangpoi iman-e meipu hanghi she, iman-e üwangne, hatüo Jesu-a invite ne mengyang ngohyangki. Hatüo Jesu-a inok me, nyik-e peiyange angyang ngohyangki. Hatüo Kahwang te teman-e, nyik-e, teman tangte üwangne peiyange ngohyang. Hatüo Jesu Khrista-e, mapu inok mepu, yeng teklan, mapu kilonlan te yeng mane tamtüoh shiyange, mayange, hatüowa kahta te serve ne mengtüoh she, phawante, tao, lanshepu hatüo wine ne mengyangki. Üwangne yengpalan phei, sha-a yengpupa shemei she ngohyangki. Hatüo Kahwange moimanpu. Yenangpu ken me moimanpu. Hatüo Kahwang, hatüo jeng inang. Hatüo Kahwange teman-e invite ne menglak ongpong. Teman noksa te peine tamlak ongpong. Hüyange hatüo kaiye, teman hope, hatüo üli, hatüowa teman noksa me, jongne tamlak ongpong. Hüyange hatüowa teman jingne moiman üyong jane menglak. Aope Psalm 126 verse 6 te leiwante. Psalm 126 verse 6 me. Aoyin üli kiyange, shapjang shappe tainang. Iman ta ma-e yahyange, mongmeipuwe, lokjang lok-e le inang. Tenyih teman noksa me, hango yenangpe, nange yonge mongshange, Kahwang te yoppe keme, shapjang shappe, mong tole yemeipe, nange Kahwang te phane pha, yopjang yoppe, nange ninok, noksa name no manpu ne mengkema. Ngai-a nange, honglipu, mongmeipu, lokjang lok-e nange, le ipu hatüo kahta kih-e, teman üyin, teman noksa, teman society me, hatüo ne menglak. Tüokhei me, teman-e hatüo Kahwange teman-e yahpeilak ongpong. Teman noksa te, teman society te, hatüo Kahwang invite ne menglak ongpong. Hüyange, hatüo kih-e, honglipu, mongmeipu phei, Kahwang te minyong pha, hatüo üli kiyange le ipupa kih-e. Ngohlak jingne, yelakpe tenyih ngohpu, jinghapu, hüyange teman society me, nahalan ja i ngohpu, yelakpe Kahwang shingpu me jonge tamlak jingne, yelakpe yoppe hümpu me wongnang ngoh-a she, shokno Kahwang-a wa hengtanmang, Kahwang-a jaipu moilan te yelakpe